Anyuh, anyuh. Wih, luar biasa. Apa? Awak cang nak saru sih. Ini tim sukses, semakin lama. Sedap. Ngene mara ya. Ah, terima kasih malu ke para mantan-mantan ajak makejang. Luar biasa. Niko sulinggih tiang nak mantan masa niko. Ngaturan mantan mriki nggih. Ring para sulinggih. Aduh, mantan. Oh, mangkun mantan titiang, sane mangkun titiang. Sampun presiden luar biasa. Jadi mangkin. Nyarengin taler ngadiri kewentenan pengukuhan kelian adat ini. Perenam permananing Jaya Kerti. Oh. Jagat Kerti, banyak Jagat Kerti. Kerti kengken ja carane. Kerta Raharja. Oh, wadi sing ada sing teka ya? Enggak. Hah? Teka rauh. Maksud dengok-dengok. Hah? Nak ngadu apa tuh? Pak Agung Mahendra jet. Dia madan gitu. Rago madan nggih. Oh, tiang sareng benjang ke Jakarta. Ring Komisi 3 tiang, ring Komisi 3. Kengken subuh pada pengampuran disambung Komisi 3. Subuh ketunasan usan. Ampun, sareng kalih to ditu mengoyo. Pang sing kerama ke sira uning, ya. To saput anyar, baju anyar. Icang nek nggih, kepes, sing ada nang ngurungan. Aduh, ngedengang gitu, yang penting nak seorang pemimpin sama beda dana danda. Danda memberikan hukuman. Nah. Tuh, danda, dana, dana ida keken masyarakat. Masyarakat. Tuh, pemimpin ring Niti Sastra agama Hindu pengenah tuh. Elingang, sira ja benjang dados pemimpin, elingang. Sama beda dana danda, catur pariksa wastan. Panca stiti darmaning Prabu to. Inggih. Banjar Waru Mekar ada misi visi. Visi, misi Waru Mekar, rakyat banyak rakyat. Tat twam asi, kengken paras paros, Jembrana mas. Paras paros sarpanaya. Iya, itu yang perlu dibahas. Heeh. Suba usah, mara bedik. Heeh. Yo ning abo bisa drepi cara jani. Cara jani ya. Banyak desa adat iraga te bineka tunggal ika menawi campuran adat di dewek. Ngiring menjadi satu. Gilik seguluk selulung sebayantaka to adan. Pang dadi satu. Eh, ngajengan sami nggih, tiang malih jebos. Nunas tuh. Hah? Neh ngajak timpal neh. Neh ada anak buah Ibu Dian neh. Tim sukses Bu Dian 2004. Cek Ibu Dian. Nih cang ajak tim sukses. Iya laku. Loh. Eh, beli. Eh, toko. Eh, beli bagus. Tuh main-main makejang ngelah ajudan. Sing Ibu Dian kuning apa barak? Hah? Kuning ya? Man karpet kuning. Oh, karpet kuning. Onyat kuning. Eh, aduh. Eh, beli bagus. Ini kain saya kuwi semeton beli. Nah, namai. Putri Chandrawati jadi medal niki nang. Beh, doliunan pande. Oke, makan kuliah. Ah. Aduh mau kelong beli. Temen aduh paling mau kelong iya, Bu. Oh, kene pengayah. Aduh. Naik gelang, kalau ragu lo. Ini mau Ini Bu Dian ngomong sing tawang. Ya. Oh. Lu nek mokoh gedé tuh. Ngoblong jegé. Hi. Ya. Swastiastu. Salam, nuhun salam. Marona niki Bu Dian, ya? Salaman. Adi kelangan, Ibu. Kelangan. Kelangan bangkiang. Yé. Dok itu cara. Apa yang tak ada nama? Oh, niki raben Komang Ikan. Hah? Komang Ikan. Iya, Bu. Mang B. Oh, Mang B. Aduh. Nawakin beli nawang. Eh, saja. Eh, wih rame repot semeton nawang beli. Wé mulo. Oh, oh. Ini raben tuh. Ini atas saja. Oh, iya. Yén boleh, kayun mesesangi, Bu Dian. Ah, mungkin. Mesesangi, mesesangi apa tuh, Bli? Maksudnya? Nah, ngengken mang baju, ngengken baju topeng gitu sangin tuh. Oh, 2024 nih. Heeh. Oh, tidak berani janji. Mang B jen, Mang B. Ijo kada lakon. Nak barak-barak asa. Si saru kok. Hah? Nyaru-nyaru aja nih. Nah, yo selem kan saru ngengkenan tuh. Eh, saja. Kalau tetap ganteng yo. Oh. Aduh. Nah. Yen sing ada ragan sing majalan acara. Oh, gitu. Nah, yang penting jani kan nak figur nih rerah nggih. Bener saja. Figur bace. Yen bu figur demenin sing masyarakat bace. Wih, saja tuh nawang. Sampunan pedumun banget ring warna, cara pelangi nak magenep ada warna di pelangi. Wéh, saja beli. Nene unduk tat twam asi malu jani bahas. Wih. Oh. Tuh patut bahas visi dan misi. Oh. Tat twam asi apa artinya itu, beli? Tat twam asi, kamu adalah aku, aku adalah kamu. Oh. Kamu adalah aku, aku adalah kamu. Patuh kan? Patuh. Patuh. Sing ada sor singgih. Gudang badeng sing ada sor singgih. Oh, gitu. Bang sama masyarakat. Nak madan masyarakat. Oh. Pang masih iraga raket gitu. Oh, raket. Tuh madan masyarakat. Tuh suksman masyarakat. Suksman masyarakat. Oh, saja. Tuh gitu. Paras paros. Paras paros, pang saling ngesaran sorok ada. Paras paros, saran sorok. Pang saling ngajain sih. Ah, saling ngajain paras, saling paros. Asah, asih, asuh. Saling asah, saling asih, saling asuh, gilik seguluk, selulung sebayantaka. Paras paros sarpanaya, masih sarpanaya. Tuh misi klian adat duwene. Wih, saja to beli. Oh. Eh, klian adat dini maru hebat nawang beli. Engken. Uling pidan ramalan ken Pak Presiden nawang. Boy. Engken. Yes, beli sing mau balik tugas nih. Pak Presiden, oh, meramal. Oh, iya. Pak Presiden mau meramal. Luar biasa. Lamun ngalih pemimpin, alih yang rambutnya putih kéto. Rambut putih, muka berkerut, artinya memikirkan rakyat. Mara ramalan kan Pak Presiden, waru mekar bu ngelah pemimpin kéto. Oh. Oke, itu ya. Élingan, klian adat, klian artiné. Klian apa artiné itu, Beli? Klian. Oh, klian, klian nomor satu tuh klian ada. Kalau Kang Wagé kasép busan meriki. Oh, kasép. Oh, oh. Lebih baik terlambat daripada tidak. Oh, sing ulia anu Pak Mang Bé pelih ngorain no. Adi mekejang adeng potongané. Aget nih malu-malu langsing-langsing. Tahu nih durin-durinan bawa. Nak ngantré bé balung no. Aget langsing-langsing nih, lor-lor. Eh, dong, dong, sangkal kasép, kéngké nunduk ya. Kéngké dah. Kéné, Pak Mang Bé. Kéngké. Gunggé kéto. Ingetang nyanan kéto. Meriki jam 7 pengukuhan kelian. Oh, jam 7. Ingetang jam 7. Ingetang nyanan jam 7. Kalau jadwal jam 7. Oh, oh, kékéné. Nggih, Pak Mang kékéto. Jam 7 peteng maronten nawang. Suku lantas kéto tulis jam-jam 7. Men samai. Santai kayah nawang. Bu kéto me-skincare malu gigis. Bu kéto gunting kuku gigis. Magenep. Oh, oh. Nganteg dini jam 9 nawang. Nih. Opak jak Pak Mang Bé. Kasép, yo. Kéné, pih gunggé yo kéto. Kan orahin tuni kéto. Ingetang nyanan jam 7 mai, kékéné Pak Mang Bé nawang. Pak Mang kékéto wa. Kéngké Pak Mang busan nundén kéto. Ingetang nyanan jam 7 mai. Yang penting kan tiang bu inget nawang. Nah, tuni ingetan, tuni teka pun. Tuni ingetan, sing tuni mai kéto. Tuni ingetan jam 7. Bener kan kéné pengumuman. Teka nyanan jam 7, teka tiang jam 7. Salah perintah. Salah perintah. Sangkal penting. Oh, penting ngorahin Pak Ipat nawang. Busan beli, anu, Beli Punto pelih ngorahin. Ingetang nyanan sumbangang baju, ingetang dogé nyanan sing alia-alia. Oh, gitu. Tumbasa nyanan baju malu alia. Lamun ingeta, ingeta dogé terus ingeta ké nyanan. Oh, pelih, pelih né, pelih. Pelih pengumuman tuh. Pelih pengumuman. Lamun nunas ke ragan. Pak, tumbasa nyanan baju. Dong isi ingeta nyanan, ingeta dogé nyanan. Kanti suud dadi wakil bupati inget-ingeta dogé nyanan. Sing maman. Oh, sing. Apa DP malu jani, DP? Nah, lamun dados tunas. Lamun sing ado antosa. Antosa. Kalau jang sanget era. Antosa di perubahan, antosa. Onyo sané rauh-rauh nyumbang pesan. Onyo, oh. Woi. Luar biasa. Aturang suksema ping banget. Ping banget ring. Katimoné suwun nyidang meriah acara. Kadi raso kelian banjar né paling aéng, no. Woi. Jak uling bupati. Kelian banjar, kelian adat. Oh, kelian adat kéto so. Uling bupati koné teko, begitu wakil bupati, begitu DPR pusat, begitu DPR daerah. Wah, luar biasa. Undangan sih gitu. Tepuk tangan ring. Tepuk tangan malu. Dayang tepuk tangan ring undangan sareng sami. Luar biasa. Taler ring mantan-mantan. Aduh. Eh, gigis. Luar biasa. Gigis san tepuk tangan, kira-kira nak nu fokus mukak bir, kira-kira nawa. Nggih, malih jebos sisan-sisan tiang jadi nggih. Itu ketua sisan-sisan piring daki di bakat lantas nawang. Aduh. Sampun kayun turun ke bawah di tiang salut gati niki. Nggih. Kéto ring pemimpin sing kéto sareng sami. Wis saja to. Alé élingan sama béda dana danda, élingan. Apa artinya sama béda dana danda? Sama, masyarakat tuh patuh ban ngaji. Patuh masyarakat. Béda, sing mabinayang né panak né, panak né gitu. Oh, sing dadi membedakan. Sing dadi membedakan. Sing dadi mendiskriminasi, buat sing kéto, Beli. Dana, pemimpin harus barés. Oh, dana, pemimpin harus barés. Barés. Yén ngelah pemimpin pait mekilit kéngkén. Sing cocok anggon pemimpin. Sing cocok. Oh, sing manut tekén agama. Harus barés. Harus barés. Suud barés ada bin besik, Beli. Danda ya. Oh. Memberikan hukuman, ané beler hukum. Ané salah. Ané salah hukum. Saja. Pang saja-saja. Pang saja-saja to. Napi, napi. Nah. Oh, malu-malu punya suksema. Eh, to. Nggih, suksema. Yo ngajong-ngajong tiang ngetak ati Ajung. Suksema ping banget. Nggih, nggih, terus nggih. Nggih, suksema sampun ngrauhin. Mudah-mudahan ya Ajung selamat. Oh, bénjang. Mara monto ngomong nawa. Mana tiang nak guyu-guyu. Oh. Kaget saja. Kaget saja. Pastungkara sing kéto malu lantas. Aduh. Nah, mara balian 1 miliar. Aduh, 1 miliar. Jangan memandang isinya. Jangan pandang Pelih yang orahin busan sangkal do misi jangan ingetan awang. Suksema Agung Bagus Adi Mahendra Putra. Pakayunan. Ten ingeta dogé ke ragan, langsung memberikan niko, hebat ragan do. Nggih, suksema Agung Mahendra. Oh, semetonan niko nawang. Titipang malu si Agung Ragayo né. Nyén juang ya nah. Kalau do bang abang enceh nyén. Ya nang bang abang enceh ilu-ilu. Da jemak-jemak, Gung. Ampunan jemak. Aduh. DP ada tuh, DP. DP malu. Luar biasa. Nah, jani kéngkén malih kéné. Suwiré sampun sami kesumio anteng Bogo. Oh. Beneh saja. Bogo Amatra, Bogo Amatra, beneh terus. Wantah presido di tiang. Niki kelian adat deh luar biasa, nah, ya, bénjang ya pengukuhan bendésa malih luar biasa. Ada buin né luar biasa. Presiden lakar undang. Ada né luar biasa, Beli. Di banjar lén ada madan nyada beliau. Nyada ya. Oh, lén bo umur kudu 60 ke atas nyada. 60. Oh. Yén dini sing ada nyada, Beli. Tundén nyada sing. Oh. Yén dini nyada nak kramo tu bedik, nyén ajak megaé. Wih, artin semangat perlu diapresiasi. Nado semangat kerja ngeranang. Tuh aku ben Pak Déwo tuh. Tuh 75 umur. Kari nyidang ngayah. Sing taén mepuangkid. Oh. Gotong royong tetep. Tapi sing kéné sing kéto, sing kéto. Busan icén punio, ngaturang masih suksemo, sing kéto. Nggih, nggih, nggih. Pasti. Mudah-mudahan apa punio berlipat. Oh. Ngerti berlipat? Sing. Nah. Berlipat uling bapak ipat. Ah. Nawang, Li. Dia punya berlipat. Ujung-ujungnya. Bedanya. Terus tuh sira uning. Si Ari dia terus tulis-tulis bapak ipat. Iya. Jegég kerana yang. Oh, no. Benjangan ya, sampun diri. Kalih periode élingang malih, nggih. Né beduran tongosin. Pak Badri, nggih. Sampun kalih periode. Men suba kenal? Kenal. Ida suba kenal kan adané. Nyén adané? Adan tiang. Oh. Iya, adan tiang. Iya. Gung Gék Cempaka adan tiang, nawa. Oh. Nyén? Gung Gék Cempaka. Woi, adan bungo ni, miik ngalub. Iya. Ada artiné. Iya, ada, nawa. Baik, men yén C? Cantik orangnya. Nya, iya cantik. Ini mula cantik pun tiang. Oh. Cing ain apa ipatan, bekijap-bekijapan ada tiang. Aduh. Iya. É. É. Enak dilihat. Oh, enak dilihat. Oh, oh. M, M. Apa? M. M. Manis senyumnya. Wih, punya udah bagus-bagus. Anak mula tiang manis senyumnya. Aduh. Bebesek, bebesek. P. P. Parasnya menawan. Paras menawan. Parasnya menawan, kéto. Oh. Buset. Bebesek A. A. Anggun pribadinya. Oh. Wah, eka bon kah bir ke bono. Éh, lo, lo. Kah gitu nak. Lo. Oh. Né modél mampé. Cek. Ah. Nih. Oh, oh. Saja-saja. Di pura kan sai panggih ke tiang é. Oh, neng tiang é. Kalau raga kanggéang agak seleman bedik. Dan berakan bedik. Yo istri ada kita di koban. Nu seleman beli. Oh, kendang. Éh, beli nak mula kéto, nawa. Oh, lamun né lanang cenik, né istri yo gedé, kéto. Dua minedo ada di busa boraha, nawa. Kalian aja seleman. Adané batan aneh yo. Oh, oh. Aduh. Nggih, tiang ngacepang, Beli Mangpé. Ah. Ngacepang. Ngacepang apa dong? Ngacepangé ka kéngkén? Éh, sekenang orang ngacepang-ngacepang. Nah, yang penting ngerti nah, intelektual kan. Oké, orang tuh. Ngacepang nggak ngerti, éh, Bu. Borain buin ya, nah, gedé-gedé ngomong ya ngerti gitu. 2000 24 né tim sukses Ibu Dian. Oh, beda Ibu Dian dan Ibu Dian. Tiang Bu Kramo, nawa. Tuh, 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 tuh. Nyemak amplop énggal kati tuh. Nih, nih, nih. Tiang Bu Kramo, nawa. Apa nyemak amplop? Kita rangsangan. Kukong. Kéto hébat, sing kéto. Kéto hébat. Oh. Luar biasa Radén. Sangkal lamun sing nawang. Dini nak gotong royong ke mana sih? Puih. Yén di banjar beli ada tuh? Sing ada. Paling lacur kopi jajo ada. Enu angkat, oh, enu angkat misi kopi. Kes-kes batis mara ada man itu. Ele dini sangkal. Sangkep mana sih? Apa ada gotong royong mana sih? Sangkal demen. Indayang Bapak Wakil di warung tiang Mekar. Tunasang turéksa sab adat tiang deng Batu Agung. Nika agak ribet ketik. Oh, gitu. Ada konflik itu gitu, Beli. Agak ribet. Kéngkén ribetné? Turéksa benah, turéksa kéngkén patut gitu. Oh. Kayang mangkin durung pemilihan bendésa, durung. Wih, saja. Men kéngkén maksud beli begitu di bendésa? Sing jadi bendésa, Cak. Oh, kadén nak beli kalau sing, artiné kéngkén pang lancar ke gaéné. Benar saja. Nah. Artin pang élah yang bendésa baru sing kemelut, kemelut sedikit. Oh, benar. Nak ragan tukang ayomi masyarakat kan harus ragan. Pinaka murdaning jagat, sing jagat. Oh, ragan ayomi sira uning bénjang itu. Ketika ada huru-hara di bawah tuh harus cepat ditangani, sing gitu. Baik. Pokok ciptakan biar aman lancar cara sing kéné, di Warung Mekar nak ada masih, sing kéto, Beli. Tiang Bu Kramo nebuk dia, nawa. Termasuk tim sukses dia, nawa. Oh, oh. Nah, nah, nah. Acep-acepan masih Warung Mekar pang selalu mekar. Selalu mekar. Yén bunga mekar apa warnané? Yén bunga mekar kuning warnané. Oh, nah. Kéto harusné, sing kéto malu, Beli. Ini mapanjang koné nunas sulit nulis. Wih, saja. Oh. Kasepa nggak piring-piring ki lantas nu nak, nawa. Tebedik pico waktu tekén panitia. Oh, kawan saja. Belum untung, oh. Ayah ya. Pang sing liu ngomong liu pelih, sing. Pang sing liu ngomong, nyanan liu pelih. Kéto malu sing. Nah, jadi takut kan nonyo ngicén amplop tuh nya. Nah, suksma ring angga semeton sareng sami lan istri agung malih. Kirang langkung titiang nunas geng rena sampun wénten sekadi mangkin. Sineb titiang antuk parama santi. Om santi, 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 om. Salam bahagia. Salam bahagia.